E cumò spazi a la rubriche setemanâl di Gnovis dal Mont. O viagjìn in chest apontament cun Gnovis dal Mont cul ricuart di Adriano Degano, riferiment da la nestre regjon e dai furlans a Rome a 10 agns da la muart. Il fogolâr da la capitâl lu ricuarde cuntune serade che al partecipe ancje il president dal Ent Friûl dal Mont, Loris Basso, che ai nestris microfons al ricuarde cussì Degano. Eco, sin ca al Fogolâr Furlan di Rome da capitâl par visâsi di un dai plui grands, o disi presidents che o vin vût ai nestris fogolârs, Adriano Degano. Adriano Degano al è partît di Paulêt zovanissim come funzionari da l'INPS, cu la sô famee, ma al à simpri vût chel fîl condutôr, o disevi prime, chel cordon che lu à simpri tignût leât a la sô patrie, a la sô tiare, a lis sôs radîs. O disevi che al è partît zovin, cun tante esperience tal volontariât. Al è stât un dai protagoniscj da ideazion da Cuarte d'Avost di Paulêt, ma tant atîf ta manifestazions culturâls, cu la filologjiche, e cuant che al è lât a Rome no à viodût la ore verementri di meti a disposizion dal fogolâr, fin a deventâ president. E al è stât ben 40 agns president dal nestri fogolâr. In chei 40 agns ca verementri al à simpri mantignût une puarte vierte, un colegament, no son stadis scolareschis, personis, bandis, coros che a son ladis a Rome, se no son stadis di lui acompagnâts intor par Rome, fin altri ancje in Vatican. Lui al veve une amicizie verementri consolidade, un rispiet cui papis, in mût particolâr Papa Giovanni Paolo II, che ovviamente lui al tenive chest colegament, ducj chei che, nuvets che si sposavin, al rivave sigurementri il salût dal Pape, e cuant che lui al clamave a cjase o clamave cualchidun in Friûl, al diseve: «Soi Adriano, chel dal Friûl», par capî subite che lui al jere un furlan. Cuindi al è stât nestri dovê, ancje in cheste setemane da culture furlane organizade da la Filologjiche, vuê visâsi di chest personaç, ancje ormai a riduès da nestre cunvigne che o fasarìn chest an a Secuals, in provincie di Pordenon, tiare di tantissime emigrazion, là che Adriano, cuant che lui al jere rivât a Rome, cun oltri 1000 socios di furlans di Rome, ju veve racatâts ducj, nol jere un furlan che al jere ta dongis di Rome che nol jere socio dal fogolâr, al rivave a fâ ancje cuatri, cinc corieris che a vignivin sù a fâ cheste grande biele cunvigne, e cuindi sabide 15 di Jugn o sarìn a Secuals, mentri la sere prime, vinars 14, o sarìn invezit te nestre sede storiche, ca in via dal Sâl, a Udin, là che o inaugurarìn i nestris, clamìn, uficis deventâts di proprietât, graciis al sostegn da Regjon, che no finissi di ringraziâ, dal Comun di Udin e da Fondazion Friûl. Cuindi un biel riviodisi a ducj i furlans che a son ator pal mont, ai lôr rapresentants, e invidâju a la nestre cunvigne sabide 15 di Jugn a Secuals. Mandi a ducj. E di Rome si spostìn a Vicence, dulà che la adunade dai alpins e je stade ocasion di incuintri par tancj fogolârs furlans. Un grup di personis dai fogolârs francês di Mulhouse, vuidâts dal president Renzo Burelli, si à cjatât cun Gianni Ceschi da la famee furlane di Toronto, che ogni an e sfile cui alpins di Branc. Lis feminis dal fogolâr furlan di Milan, invezit, a àn sfilât cul tipic costum furlan, puartant il strisson dedicât a Marie Plozner-Mentil, a lis puartadoris cjargnelis. Ogni incuintri al è stât ocasion di une grande fieste, come che nus mostrin chescj videos e chescj salûts. Ok, mandi a ducj, soi Gianni Ceschi, soi vignût di Toronto par la sfilade dai alpins, la adunade. E saludi di ducj, puarti i salûts di ducj i furlans che a son a Toronto, in Canada. Mandi a ducj, stait ben. Dopo la sfilade di Milan, i sin lâts a Rimini, cumò i sin a Vicenza, pronts par sfilâ cun la Cjargne. Sin verementri contents di jessi rivâts fin ca. E dal fogolâr, i sin un grup di feminis dal fogolâr furlan di Milan, i vin cjatât il fogolâr di Mulhouse, Francie, e cuindi i sin contents di vê fat amicizia. Mandi a tutti. E jo o soi content di vê cjatât furlans a Vicence. Grazie. Bravissimo. O soi il president dal Fogolâr di Mulhouse, o soi un 10-12 achì, e o ai il vicepresident, Darin, e o soi il fondatore del gruppo degli alpini di Mulhouse, al è 40 agns. E o ven verementri come vuê, plui di tante int, al è il plui biel plasê che o ven. Mandi a tutti. E par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere simpri a stesse ore. Mandi e buine serade.